Ayatutu ka unô? Ayatutu ka se. M sugh ityô yam Tiv sha tar cii, hanma ijiir u lu nengen a vese cii. M sugh ne da van sha Tiv Television sev mbu nyian. Sev mbu nyian ne, se mba zan hemen a zwa Tiv u tesen ken tageda u hiihii. Ne umbur yô, ayange a karen ken ijime se hii ityesen i zwa Tiv ken tageda u hiihii ne. Se hii ityesen ne vea u vesen Ter Kimbi Manyam. A tese ityesen ne kar. Lahadi u bee la, se er ityesen ne vea Kpam Wan Benjamin Apeon, un kpaa er ityesen la kar. Sev mbu nyian se mba hiden a ityesen ne. Man nyian u vesen Ter Kimbi Manyam ngu vea vese sha Tiv Television, shi una za hemen a ityesen ne ken tageda u hiihii ne. M sugh u vesen Ter Kimbi Manyam da van. M sugh. Sugh ityô yam Tiv kpaa. Ityô Tiv na jighjigh mer i ungwa shi i lumun ishughun yô kpaa. Ka sha mi. M sugh. Yange se hii ityesen ne yô, se nenge sha akaa kpishi. Tesen or kwagh u bua, kwagh u igyo, kwagh u toho, man akaa agen, mough, kar nahan se lu zan hemen sha yaven la kpaa. Nyian se lu nengen sha kwagh u mough, yange se vande nengen a mi, kpa ka mzehemen la shi se soo u zan hemen a mi ye. Mough doo se Tiv. M fa mough u tan dedoo. M ta mough, m tume tugudu, m kor ifo. Ahura tôô bufu, gema kor ifo na Ami. Ngun ne ka u tesen se kwagh u mough, shi kwagh u ka i er a mough yô. Mough ka un ka i ta. Ka un i tumen akaa a mba anger, mba tugudu nahan, cicii i er a mi ye. Akondo ase a Tiv ne cii. Akondo ase a Tiv ne. Ka a i hembe, shi akondo agen kpaa ka i kor mough, kpa Tiv kpaa fa kor mough ca i gba. Ne lu ôron se kwagh u mough, i kaa er mough doo Tiv ye. Shi ka i ta un, aluer u nenge shon u za hepe ka a tumen yô, ka i ta mough ne nahan, jingir nahan a lu hen. A lu hen ka i tan, ka u tan mough je la. Shi ka u ta yô, u fa yô, tumen ikondo mer, ka i tumen anger, kua tugudu i se lu van a ôron nahan. Shin ifo je kpaa. Nahan kpa i kaa se heen yô, Ahura tôô bufu, gema kor ifo na Ami. A ci u er un lu a mough ga, a tôô lu bufu. Bufu. U nenge. Nahan i soo er se fa kwagh ne, se fa kwagh u mough a lu, se fa kwagh u bufu, se fa kwagh u tugudu. Ka akaa a Tiv eren tom a mi sha u koron akondo kpaa je la. Kape i lu je. Cinin diere ve. Nahan ka i ta mough, nahan i ta mough ne, i kor tugudu man ifo. Ahura yô, er lu a mough ne ga yô, gema tôô bufu, kor ifo na Ami. Nahan mba tesen se u ôron Tiv yô, spelling na kpa un kpa ngu ican ga, er ne lu nengen nahan. Ifo, akaa nga hen a se ôr sha ci u ior mbagenev fa kwagh u ifo i lu ga. Kpa ifo, mbagenev Tiv shi ka ve yila er wondu. Kape i lu je la. Shin ka ye? Kape i lu je la. Nahan er i lu mhii u hiihii u i hii u ngeren kwagh ne sha u tesen zwa Tiv ne yô, ior mbagenev mba fan ifo la. Wondu u i yer hegen, i lu ior kpishi hegen ve hembe fan un la, kpa ifo ngi. Mba kwagh mbagenev ve hii kwagh ne lu ifo ga, a mi lu wondu ga. Lu wondu ga. Nahan ka a yila ifo yô i tsume or. Kpa ka kwagh shon u a lu ifo je la. Shi bufu. Bufu kpa ka lu inja er ka kwagh u haan kwagh ker. Shi ka mbagenev yila er ibya. Shin ka nahan ga? Kape i lu je la. Nahan kpa se mba nôngon sha er ve zua a mfe u sha akaa a i lu ôron ne. Igbenda i kwagh môm ngu i yila un a Ter Kumahar nahan. Nahan i kaa er Ahura tôô bufu gema kor ifo na Ami. Ahura ka iti i or kpaa. Kpa sha mlu u kwagh u Ahura a lu la yô, se ôron hegen keng ga. Kpa ve fa di er hen ne i ôr kwagh u Ahura. Ahura un tôô bufu gema kor ifo na Ami. Na jighjigh mer ifo i i kor sha mough la, i hemba doon a i bu sha bufu la. Ka keng, a ci u u fa mough, ka a lu mdoo, mough doo. A doo. A doo. Ka nahan ikondo kpa ka a kor sha mough, i lu tsembelee. U nenge ikondo i Tiv, anger, tugudu, gbevwa, a kila nahan. Be me ikondo i doo ken tar yô, ka ikondo i Tiv. Kape i lu je la. Hanma ijiir ka u da nengen a u tsa fa je, or ne ka Ortiv. Ka a lu Ortiv ga kpa sugh nan yô, nan se. A ci u nan fa je ka ikondo i Tiv nan huu ye. Kape i lu je la. Ka akav a tesen mlu u ior kpaa je la. Nahan mough shon ne kpaa, Ka i er kwagh ugen a mi, kpa a kera lu ikyondo ga, kpa ka i koso un. Nahan mba ôron se abo i vue mough ken adudu poo. A ta mough a wa ken beba. A maa a haa, a tume anger. Anger na doo mimi. Abo tume anger kua gere man tugudu. Shi ngun kpa mba zan hemen u ôron se kwagh u ka i eren mough kpaa yô. A kaa abo i vue mough ken adudu. Se vande ôron kwagh u adudu. Ijime ker la, ka i tume nahan lu inja er ka Lu wen yan shimi, koson kwagh shimi. Koson kwagh shimi. Mbagenev je ka i kur la kpaa. Kape i lu. Nahan una vue mough, a zua a mi nahan haa ken adudu la poo. A ta un. Nahan a wa ken beba. Ker maa a haa, a tume anger. U fa ka i haa yô, kwagh u tumen la, ka i wa mough la sha mi. Aluer za hide u lu tumen anger yô, u nenge, i ta kwagh la, nyôr ken ikar nahan tume. I er a nan er ka akpera akpera nahan. Nahan un abo i kwagh la, nahan una ta di anger la nahan a ko. Nahan ikegh la tôô tume anger. Shi ikyondo igen mba yer tugudu. Ka kwagh u soo ser se fa sha iaven i hegen ne, sha kwagh u mough. Mough. Mough doo Tiv, we fa u tan mough, ka we ta mough, u tume tugudu shi u kor ishor mi. Shi mough ne, abo di tôô un gbing iv ken ijiir, a ta, a wa ken beba, a maa haa, a tume anger. Ngun ka zwa Tiv u mimi mimi ne. Mba ainge yô, ka u ve lam u nahan yô, a gba lu taver. A taver ve. Ka nahan i yila kwagh ne Uhiihii. Uhiihii je la, a lu tesen ior akaa sha kwagh u Tiv ka ve er, sha gbenda wue wue kua nyam. Na sam u ya, lu ôron se a mi nahan. A vesen cii ve u za hemen yô, kwagh u hwe u hegen ne, m na jighjigh mer Tiv ve lu eren kwagh u mough tsembelee nahan kwagh la, me lu kwagh u van a sha apab tsembelee hitatir. Ci u ior kwagh u hwe hegen tsembelee dedoo. Kwagh u ôr la ka vough. U fa tar u hegen ne, u va wa nzughul. Ka i kaa mzehemen man sha mzehemen u sha gbenda u ikyondo i huan ne yô, kwagh la taver. A taver. M nenge mba ka ve tôô isho, shin ka haa iwenge la, ka i de kor iwenge i yum ve, ka ve pasen ne, ka gwa asenen ken ijime nahan o. Ka i kera engem ga. Ka engem ga cii. Kpa ka u a zua hegen va ker ka tar ainge. Shi doo kuma ga. Doo ga cii. Hue u Tiv, ka a doo shi u kenger kpen kpen. A doo. Shi ve tume sha ave ne, ka we nenge mi yô, i munu nu ve mla, kpa ka i doo u kenger. Ka i doo u kenger. Aluer ior ken ijiir kpila kpa ka u da nenge a or Tiv je sha kwagh u huan je, ka u fa. Ka u fa. Ikyav ngi tese. A engem ashe. Na ka kwagh la se lu nôngon ser akaa ne ma a saa ga ye. Anger, vue mough, tugudu, ka akondo u Tiv a yange zan zan nyian, i lu ior kpishi ve tume ga je la. Kwagh u mough la doo. A doo, mough doo. Se za ken hemen. Hegen se za hemen, se nenge sha kwagh u abum man ikyese. De shi môm, sha ci u er zwa Tiv u lu yô, kwagh môm shighe gen ngu a lu a ati ahar. Abum. Mbagenev ve fa kwagh u abum lu ga yô, abum shi ke ke ka ahi. Ahi. Ka ahi. Nahan se lu nengen sha kwagh u abum man ikyese. Ka abum i hen ikyese. Abum i ken ikyese. Tôô tasa haa shimi se tem. Abum ne uma kuma ga, guda se kaa un. Abum doo u yan iwer a mi. Se tee abum, se yam anini. Ngun kpaa ka kwaghôron u ôron sha u tesen or er ka i lam zwa Tiv yô. Ikyese kpa ka i tume tume ye. Na or Tiv gbem ka a haa kwagh ikyese. Akaa atô kposo kposo. Er hen i lu ôron kwagh u abum nahan. Sha m vande i ôron a abum ka ahi. Ainge yô, i va hemba yilan er ahi. Ahi. Sha ci u mbayev mba ve vese ayange ne yô, ve kera fa kwagh u abum la keng ga. Saa or u nan kav shighe ka nan ôr kwagh nan ôr kwagh u abum la. Ve va fa ye. Man fa ye, kpa ka kwagh môm i lu ôron ye. Hen ya mba kaan er i tôô tasa nahan. I haa abun shimi na a tem. U tem ne abun ka u paven ikasen na la dughun ishange la, veren kera, i na i haa. Shi ngun ne yô, i ka a uma kuma ga. Shi i ka i tsen u ki wou. Nahan una uma ya. I mase kuren kwagh shin i kaa ye. U a lu ndor la yô, ka i jighilii. Sha tser haa mngerem. Nahan mba nôngon u tesen se gbenda i ka i kaa sha mi. Er ngun a uma ga yô, shi a haa un nahan a tem. Nahan a kaa. Nahan i ka abun doo u yan iwer mi. Nahan shi a da tee. Ior mbagenev fa ka ve lu a abun ga nahan, mbagenev ve lu a mi kpa kwagh a gba ve nahan ve da tee, ve musan, ve ngohol inyaregh. Kape i lu. Un yô, i ka anini. Anini ne ka inyaregh ki tsuaa la, i yamen kwagh a mi yô. Zan zan va nyôr sha kobo kobo kpaa. Shi i de va sule. Hegen yô, i hingir ka naira. Naira. Ka inja i inyaregh ki yange ki lu sha mnyar la, mba kera fan eren tom a mi ngbing ga. Nahan ka i yem sha naira, ka i ndor sha adisa la. Nahan mbagenev mba er mba lu, mba er mba cuku cuku yô, la ka mba kera fa inyaregh ki naira. Ka i kua kobo kpa, mba kera yamen kua kobo keng ga. Ngu ga, taver we doo na mi. Shi nahan kpa, hen ya mba ôron kwagh tesen ka sha anini. Se hegen se ôr kwagh se tese sha naira nahan. Kape i lu je. Inyaregh ki ka ki yan ki lu tsuaa je la. Ior yamen, shin teen ne ka musan inyaregh kera ngohol. Nahan mba nôngon kpa mba tesen se igbenda i ka i kaa i er akaa sha kwagh u abun la, i haan un ikese. Shi i tôôn un i haa hen tasa i tem. I pande un i haa hen tasa i tem, a tso a uma kuma ga. Nahan gba ve hide ve kaa kaa. Shi a i iwer mi a ya kpaa. Shi a fatyô u da teen zuan a inyaregh. Nahan aluer ne mba dondon se ne lu nengen sha akaa ne, kaven i ka i hii ve i ôr kwagh i tile akaa ne nahan. Tesen ne ikav sha u ne kpa ne fatyô u henen nahan lamen. Ipe i lu abun la, u wa kwagh ugen. Nenge, ka ci u ka abun tseegh haan hen ikese ga, akaa agen kpa nga. Ka i haa hen ikese. Nahan ken atie hide ye hen sha u lu iwasen hen a vese, se fa atie a ka shin Assembly ka ase i ye sha u pasen kwagh u abun u hen ikese ne ya, ka yan. Anini, iwe, ikese, tasa, abun, nahan atila nahan, u umbur se, ka ati i i er tom a mi ji ne je la. Terva bembe u kpa u kohol anini ga, shi u nenge a mi ga. M kohol ga, ken foto yan m nenge a mi. Ne sha mi. M nenge a mi ken foto. Man m va kohol ka kobo kua via naira. Shi sule yan lu. Ngula kpa yange i teen kwagh a mi. Sule la, mbayev kpishi hegen u na ve kpa ve ngohol ga, ci u ve fa kwagh shon ga, ve kaan kwagh nombe ne. Ka ngu ha kwagh hegen ga. Se za mi sha kwagh u abun ne, sha yaven igen kpa. Adi kaha abun ken sule na. Abun la wa mimi. A na mo akese ahar. Doom je doo ga. M koso isam kese i môm. A kuma yô, me lôô. Shi mba tesen se kwagh u abun zan hemen a mi. I ka i ôr kwagh u abun, se nenge sha mi yô. Se ôr kwagh u abun ne, se kaa ser, a doo, de kaa shi ka er iwe kpa ya. Nahan se lu ôron ne heen ne, ne ya kaa er, Adi kaha abun ken sule na. Va ki kaha, kohol inya, i lôô, sha una hire una mende yô. Nahan shi mba wuese abun u Adi a kaha heen ne, er a wa. Ken isam na la, u a hii la, shin u abun la, u doo, u wa. Mbagenev ka ve wa ga. Nahan kpa ngun ne ya mba tesen se a doo sam. Kape i lu je la. Kwagh ugen m zua a mi ken kwaghôron la ya. I ôr kwagh u abun kwa hiihii la, i kaa a za da tee, a zua a anini. Ngun ne ya i ôr kwagh hide ken kwagh ivor veren. Ivor veren, kape i lu je la. Na un yô, una da koso ikese i môm, un kpa una va kaha. Yes. Gba iyol mba a ye. Ka er kwagh la doon je, kpa shi doo ga. Kpa ka doo ga u kwagh la vihi vihi ga. Ka doo je ne, doon kpishi je ya. Un kera fa er una wuese ve, a da kuma a yav ne. Wen wuese la ga. Or ti ka wa ga doo je zua ga. Shi u gema kaa kwagh la doo je kera doo ga. Je ne ngi dedoo. Wuese kwagh, ka nan kaa er doo je doo ga. Sha ci u aluer u kav zwa Tiv ga, u kaa er kwagh doo ga, ka vihi vihi ga. U fatyô u kaan er kwagh la doom je, kera doo ga ga. Doom je doo ga yô, tsô kwagh la doo nger nger ga. Nahan a kaa a wen er una na ikyese igen la ya, un lôô ga, un koso. Un koso ikyese la her. Sha ci u shighe ugen la una kuma yô, shi una lôô yô. Pe lu je la. Ka kwaghôron u i soo se, se fa iyav i ngin je ne. U fa zwa Tiv u lu nahan, ka u doo ungwan kpen kpen. Nahan lu fa u ôron yô, kape i doo kpaa je. Ka nahan se lu nôngon sha ci u akaa a lu njer man a va tsume ior yô, se lu tan iwanger sha mi kpaa yô. Se tile her la kenge, se za hemen sha kwagh u abun ne kpaa. Shin se vande ôron kwagh u i haa abun ikyese i tem ga. Nahan hegen yô, mba kaan kura apusu a abun ne haa ken usu, a hia. Na igyo abun i ya i yide, igyo soo apusu na la ga. Ia ya abun yô, ia kehe. Abun doo bagu man iviha. Bagu vihi abun wase purututu. Bua fe vihin abun ga. Ngun gba ka kwaghôron u a zough sha abun, kpa shi i lu pasen se akaa agenegh keregh a ka a er yô. Sha ci u u fa yô, er u kura apusu a abun la, u haa kera tsegher yô. Shighe ugen yô, shi u wuhul ker nahan ka i nande. Nan zua a mtsem la, nan lu a iwasen. Kpa i gema i kaa a vese, igyo alu i ya abun yô, ka i yide. Alu u ya kwagh u yide yô, inja ner u ya kwagh la kuma. Kuma. Kpa er shi m lu ôron nahan, zwa Tiv u hegen, mba se lu a mi hegen ne yô, ka ve hemba kaan er mo m ya kuma. Ve kera kaa er ve ya ve yide ga. Ngula kpa ka u kaan u ya kwagh la, hegen yô, nyôr ker, nyôr ker, ker pe iyol kwagh. Kpa i kaa igyo gema i soo apusu ga. Kpa ye ya hia, ya yide. Nahan igyo i soo apusu ga. Shi kaa er abun ne a doo bagu man iviha. Inyam i soo abun u yan je la. Kpishi je la. Shi bagu ne i soo kpishi nahan, alu u lôô ikyureke yô, u ngu kuran ga yô, bagu va ya puru, ka a vihi. Ngu soo ikyureke mimi. Je, shi va pasen je i vihi abun la cica. A vihi purututu. Purututu ne kpa shi ka zwa shon môm u kaan er i vihi kwagh cica la. Cica. Nahan alu u zua asemberakaa ne kpa u lu fan je wer lu ôron ka kwagh môm. Ka kwagh môm. Shi kaa er bua fe vihin abun ga. Sha ci u abun za gema doon kpishi nahan la ga yô. Ka bagu tse ya doo, abun i doon ka a vihin. A vihi. A vihin u sha ye. Nahan shi asemberakaa a shi m lu ôron kwagh a mi hen ya ka purututu la. U m pasen me ka cica je la. Kwagh la cica cii. Shi hia ka u la ka u nanden sha usu. Shi man shi i ôr kwagh u usu hen. Ka i er tom a mi ken, alu a pase hen a vese sha ci u se zua a iwanger se fa kpaa je la. Ai, kwagh ne, i va kwagh ne ker ve doo je gande. A tile kwagh er abun ne tseegh, i ôr kwagh u ka a haa abun ve, i yem a mi za kasua, i ôr kwagh u ivor veren, i ôr kwagh u inyam i soon u yan abun, i ôr kwagh u shin u er iwasen a abun u bee shi apusu ne yô, u er man u kar apusu na kera. A ven a vough vough nahan. A u ôr kwagh u abun la, er nan ve u fa kwagh ngeren shin kwagh u ôron ken zwa Tiv ga? U fa. Se ior kpa abun doo se. Nahan u kaa ya na abun shi i ôron ga. Sha ci u la je kaa er i tem i kaa ye ga. I tem i kaa. Se za hemen sha kwagh u atii. Atii ka ma inyon, ngu a lu er ikyungu nahan, kpa ngu kposo a ikyungu, kpa ngu ken tsombor u via nahan la. Nahan se lu tesen ne kwagh sha kwagh na. Hen ne kaa er atii lu ken ya wase. A wa iya na fefa. A gema a tôô amishe a toho wa ke mi. A maa a ta aji a haa. A kura aji na dedoo, ônov due uhar. Kwaghôron ne ka akaa a mo yam nenge a mi kpaa yô. Sha ci u se kpa er se lu hen ya wase atii va wa iya her. Shi tser ônov uhar kpaa. Kpa hen ne yô, i ôr i yem hemba her la. Kaa er atii ne lu hen ya wase, a wa iya na fefa, ka a gema a tôô amishe a toho a wa ke mi. Nahan inyon shon atii ne kpaa, a fa er doo u una wa iya yô. Una sôr, una sôr amishe a toho. Tsembelee. Lu ken lulu. Lu ken lulu. Man a mase tan a jie. Shi ta a jie haa je. Ne ke a kura a jie ne dedoo, anon a due ker uhar. Ini ba ti shi seer ngee ga. Seer ngee. Nahan ka kwagh u ôron dedoo shi u doon wan kpaa. Doo. Ayange a se lu ker hegen ne ne, mbayev mba ve lu ken atô geri shin i mar ve ken gar nahan yô, u pine ve iti i nyon la kpa, vea fatyô u fan ga. Taver. A taver. Shin u pine ve iti i ikyon kpa, vea fatyô u fan ga. Taver. Nahan gba u a lu tesen ve. Se mbamaren kpa se er tom la. Kape lu je la. U tesen ve ngun ne, ka nyon ne, ka atii ne. Nahan. Nahan a tsua atii je a ngu ican u nengen a mi ga. A lu hanma ijiir. A lu hanma ijiir. Nahan se lu tesen ve shi. Hegen yô, u fatyô u tesen wanye, a lu atii ga, a lu ma nyon igen kpa, er i we iya yô, u nenga. Ka ve za i da gbe toho nahan a hii u kenden. A lu u tile u ngu nengen yô, a kpiligh we iyol er ka a hii ve iya la. Tsembelee. Nahan ma i lu ker. I haa ma nyam shi soo kpe iyol yô. Yes. Been yô, a da va a toho. A va wa shimi. Va kende shimi lu lu mbe ye kpa, a tser yô, ve lu ker. Kai. Ve i kura aji la zan zan a va mase duen anon ker. So, a lu u ngu veren ishima yô, u lu zuan a mi, u lu zuan a mi. Nahan u lu kaven, nahan u henen hen zwa Tiv je. Kape lu je la. Saa u ver ishima yô, u zua a kwaghôron la tsembelee je. Zua a mi yum. Sha ci u nyon jimin cii, shin er ye ngun ne sha iti ye, ka atii nahan kpaa. Ka i lu je er mba eren kwagh môm. Kape lu je la. Ka i wa iya. Cii i ta aji. Ta aji. Nahan shi ka i kura. Mbagenev je a ve nôngo nôngo num, ka kwagh u nyon igen i ve va ikua ga, a ve hende shin, ve va kuran ve aji. Nahan kpa ka i kura a na ne dedoo, nahan anon gema due ker uhar. Shi atii seer ngee. Seer. Seer ngee. Nahan doo kpishi. Ka nahan hanma kwagh a lu zan vough vough vough. Se mba a washima se, aluer u ngu nengen a vese shi u ngu ôron, u ngu ungwan kwagh u se lu ôron ne yô, aluer u fa er ka i nger ikureke ga, fa er ka i nger atii ga, kpa i lu tesen sha ahumbe nahan, u lu ngeren. Nahan a bee yô, shi u hide u da nenge, nahan hemba wasen we. A wase. A wase. Sha ci u ka u ungwan di tsô yô, zwa Tiv doo u ungwan ga, ka u henen u we ka lamen. Fan shi lamen kpaa. I hemba doon nahan la kpaa. Hegen se yem sha yaven igen i ikureke. Mo m ka fa kwagh u ikureke i lu ya ga. Kwagh u ikureke, m ye ikureke dedoo. Shi ka mgbar mgbar. Shi hegen ya iji di iji kpaa. Hegen ka i tsen. Na ma wua. Wua. Lo ma mi. Yes. Kwagh u ikyureke. Na shi i nger kwagh hen sha kwagh u ikyureke u se ôr hen a ven kpaa ya. I kaa nan ikyureke yase maa doo. Ikyuna i vihin se ikyureke je, ka doon ga. Se wua ikyuna yô, ikyureke ia bee se ga. Ikyureke ia via yô, ijen ia bee. Igyuve i tôô ikyuna ônov doo i ga. Ihan. Er se lu ôron nan ikyureke, ka kwagh u Tiv numben sha mi ga yô. Shighe ugen a ga er i lu er kwaghyan ga, man i lu shighe u ikyureke yô, ka i da sev. Nahan i va jii. Nahan mba er ve kôr ishima. Kôr ishima. Mo yô, i lu nan yô, ken mgbaan la, i hembe doon mo ye. Ka mo mbu, huror wam ugen. Huror wam ugen u se ere kura. Un la soo ikyureke juu ma. Ka u ne yamen ikyureke a ka i lu ka we wa nahan ka yam ye. So i lu ôron se kwagh u ikyureke na, u lu ôron kwagh ne, kaa ikyureke la maa doo. Je ne ya i wa. I er tsembelee na, a sange na kpaa lu tsembelee, u nengen shi doo kpaa. Kpa shi a gema a ôr se kwagh, a lu za iyol sha kwagh u ikyureke keng ga, kpa kwagh u a ze iyol ye, ikyuna ka i vihi ikyureke. Je ne ka i da gbere sange la i ya. Ve ka i vihi je, i ka doo ga. Nahan ngu ôron kwagh lu er ve wua ikyuna yô, ikyureke ia kera bee ga. Ve tsu ka i vihi ikyureke. Nahan lu ve wua ikyuna la ya ga. Ikyureke la ia kera bee ve ga. Ijen kpa ia kera lu ga. Kera kôr ga. Kpa shi ve ka ya lu ikyureke la via ya, ijen kpa ia bee. Pe lu. Sha ci u wua ikyuna kera man ikyureke i via ya, ijen ia bee. Bee. Ka igyuve tôô ikyuna ônov ya doo i ga. Ihan. Yeah. U fa igyuve? Fa nyo. Vesen. Vesen i lu agee, amba ikyuna na ka i gba je i zenda i kôr. Na kpa i kigen ya ka igyuve i tôô ikyuna ônov ya doo. Doo ikyuna ga. Ga. Ônov, kwagh môm môm u tôô ônov ya doo u kpango ga. A doo kwagh la kpango ga. Sha ci u shin ka ikyuna i vihin se ikyureke ve, igyuve a tôô ikyuna ônov u iyol kpa. U lu tesen se, za ti ne, a soo u tesen se kwagh u igyuve. Ka i er ikyuna ya maa va nyôron mi hii pe se lu ôron kwagh. Ikyuna di i vihin ikyureke ne. Ne, i vihin ikyureke ne, na kwagh u kôron wen na gema lu ye. Aluer u nenge sha kwaghôron ne, sha mtesen ne ya, ka i va akaa ker kposo kposo, kpa a gema a zua. Ka ci u zua mkav keregh. Kape lu je la. Sha u lu vough yô. Ka kwagh la. Nahan shi mba tesen se ati a akaa agen an. Ka ikyuna, ihan. Shi ôr se kwagh u ikyureke, ôr se kwagh u ikyuna iyol i, shi ôr se kwagh u igyuve kpaa, shi ôr kwagh u ijen. Nahan kwagh la wase. U zuan a ati shin er kwagh i tser a la. Mbagenev ka ken kwaghôron, mbagenev ka ati a akaa. Nahan se lu zuan a mi sha u lu vough kpaa ye. Ka sha mi, m sugh ityô i Tiv cii mba ve lu nengen shi ungwan a vese her a ven yô. Orvesen Terkimbi Manyam a va se ityesen, man Tiv wa injakwagh kaa er, ka mtsulu u henge doon Tiv ken iyegh usu ye. Nahan ve tôô ian ne, ve mba van se zwa Tiv u tesen, ve hii ken takeda u hiihii ne, i tese, i yem i mi nale a je, na jighjigh mi Tiv sha tar cii, mba henen kwagh ker. Iyange i nyian ne, kape se lu kusu bem ne je ne. Ne za hemen u nengen shi dondon Tiv Television hanma shighe, sha er a ve ne tom ne nahan se lu van ne a mi. Kpa cii yô, Tiv Television mba haa ahumbe sha Facebook, sha TikTok, sha Instagram, kua shi YouTube. Za nen hemen u nengen shi dondon ve. Shi agiligil u loho kpa ngu. Wen yô ka info@tivtv.com. Aluer ne tindi a loho sha mi nahan, se bugh se nenge, shi fa ubaawashima mba ne lu a mi sha ityô i Tiv cii ya. Hen shighe u hegen yô, se mba kaan ser, lu nen doo doo, saa shighe ugen.